Isanü de tsünro khülang tsüjide, mütsü khülashe mükoh kosha lakheah, school yo bus nüshe isa kilim drop thsüdo, nüsanü budget she jihdo, tüsho kim alala ching tamkhüntamnü jihde. Nüsa tamkhüntamnü hodenü Nagarü lung semi final khiungde, state level, ike mihtsürübo she, NBCC Sports Festival ching khiungkhi ju, hamürü yung. League match ching la ayo kheahchoh. Amung junü NBCC Sports Festival a, tütüshe amukhungto alala ching nü arükhibo ju, alo darba state player bo, NSL Cup ching ahorire, T Ao Trophy ching ahorire bo la ahorire. Ju lung isa mihtsü she, mulong ato thsübah, shi chamnudo, isa kukhi thüne isa tsürübonü she, it's all out, alala mürangde, kim ching müyam, tüsho kim ching tsüdungbe she mütsü talala she, mulong ato thsübah le ahorkhi hodenü semi final khiungde, alibir tsürübo agido. Khide ju kheahchoki, khide mungshide, ju khide rangdangde khülang kheahkhitbah le, isa lung ju khülang thsüchoh. Shamator le Pungro, wünü kimki kheahbanü, ike Showuba ching kheakü athunuzürübo, asürükhibo ju, kheakü athunuzürübo, kütüga lanü, nüsa lang, model nangde nüsa lang kheahchoh. Püpü kheakü ching, tümü tümü sports event organize lachoh da lalashe, service nila, volleyball lashe, kamawa de point earn thsüda lakhi, chutürü, game khili da lakhi. Thaka khide müchaba do, tüsho mürlungnü, shi chamnuda binchoki, isa yo perspective khide problem thsüdo. Mürü hadashi, khide. Isa Yimkhiung abolung she, Showuba Baptist Church, Showuba yo kiulong ching azürübo, khide mikuki, müchoki, khide asühchoh. Nüsanü isa Yimkhiung, tükshih thsungkheaknü kuthan thsüchoh, amungdo kuthan thsüchoh dikhi ju, yim ishe mi ataba de dikhi. Athunurü kilim she, tüsho Showuba kiulongrübo alala kilim ju mükheahshihchoh. Khihdo, münchi ching jihkhi nangde, Palm Sunday. Palm Sunday ju, kama bana so. Thrünpuh yu kim alala ching sode lang lachoh. Sangyurbo apu apu müthrede, arü alala she Thrünpuh yu ching lang thachoh. Khihdo she pütsüde inü püpü chingnü püthakhi, Thrünpuh yu ching lang thaba. Tüshe thiyudung ching dikhi nangde, khülang anikhitbah le, aokhiukbo. Isa alalanü mülung kheam ching tamkhüntamnü de alangan. Ha ching, münchi ching jihkhi nangde, kheam, kiulong thsübuh ayi ayi de arüchoh. Palm Sunday yo, kimki api yo historical background, tüsho amütsan significance kheahbanü. Khide khülang. Jisu Khrista api alungkiching, api khimyip, shimodari ki limza akheam thsüde, aza ki yo narrative khülang a. Palm Sunday ha ju ha, it falls before one week of Easter Sunday, so jubonü Passion Week. Isa la yunü Jisu Khrista thsünikhi, amokhi, Passion Week. Api hasa thsünibuh kim ju dangya la do. Tüsho apinü mükheahla, api Jerusalem ching yüzahkhi amütsan ju tümü lakheah. Tüsho alalanü ju mung ju pütsü pütsüde jihde lakhi, khürünü Palm Sunday de cho, khürünü Blossom Sunday de cho, alo darübah khürünü Fig Sunday de sha de cho. Apu apu. Tütüshe universally accept thsübah le, münchi lude lakhi ju a Palm Sunday. Tüshe ju yo significance isanü anikhitbah le angkuk bumrang. Palm Sunday ha ju Christian beliefs, early Christiansbonü aloda bale ha beliefs thsüde lakhi ju athakhi lo. Ha nimung ju victory, the triumphant and victorious entry to Jerusalem. Jisu Khrista ju khide akuk ngüde Jerusalem ching yüzahkhi event khülang a. Tüshe api yo history, story ki thsü kheahbanü, it's nothing to do with palm leaves. It's nothing to do with palm leaves. Khülang ki ya jumonü Palm Sunday yungde, Donkey Sunday de bishe akukla. Amütsan passage ching kimki kheahbanü, palm thsungkheaknü khide alungdo mütha, tüshe donkey thsungkheaknü khide importance thsüde lakhi khülang tha. Bible kherünü ju khe thsülang khedo, Zechariah chapter 9 verse 19. Ju mütsan ju ching tha. Zechariahnü müchitkhi. Nimung khülang a Israelrü she, Jihudarübo she, alomi chingnü khülang zuzu angübah liberate thsübah de dikhi ju arünü mükheahlah. Jumonü they were waiting about the promising Messiah, the son of David. Jisu ju nimung khülang a arübah, but their perspective is different than what is written in the Bible. Bible ching thritkhi le Jihudarübo lümkhi ju anikhüh büthsüde lakha. Arünü shimokhi ju Bible ching thritkhi la tüshe alümkhi ju a different perspective. Küde different perspective alakha. Jihudarübonü Jisu Khrista ju kimki alomi ching arübanü, kimki arü thsungkheaknü kiulongthsüpuh arübanü, it's a kind of political thing. Alomi kiulongthsü binkiu ching binrü khülangnangde expect thsüde lakha. Jumonü lümdo, kimki Jisu ju arübanü, küde küde she arü oppress thsüde lakhi, subjugate thsüde lakhi, judachoki Roman Empire ha ju khide strong lakhi kim khülang lala. Jumonü arünü she khide mulong lam lade. Tüsho Jihudarünü alümkhi ju, tüsho soda lakhi ju, Jisu Khrista ju Jerusalem ching müzahchoki miracles ahihkhüh rhimochoh de soala. Tukthsürübo, tukthsüde lakhibo she thsümüchoh. Aloda bale mükmüpitrübo, chingdikrübo she apinü thsümübah le thsüshihchoh de ki ju Jihudarübonü sodo. That means they have a high hope. Hope ju ato lado. Apinü isa kilim marichoki de ju tükhüh thintin be shimochoh. Isa Jerusalem kiuto ching alasho, api ju khide pütsüde kiulongthsüpuh atsübah. Tüsho isa Jihudarü Roman shibonü thsümüchihde lakhi zuzu anübah. Sa akim khülang ju atümjibah de ki ju arünü lümdo. Jumonü Palm Sunday ha ju küdare kheah. Palm Sunday ha küdare kheah. Alexander the Great ha pü ha shia labah dunglim api yo ruler. Api yo ruler, api yo successor khülangnü rule thsüde lakheah ju Roman Empire ha ju. Judachoki khide arü ju, Jihudarübo ju, arü müküp lakhi ju kiulongthsüpuh binkiu müjih. Ayorü kuhi ching lado. Tüsho mürünü tümü thabanü Jihudarü ju atsü lang anihbea. Arünü decision making, policy making ching shihcham ju mülu. Tümüde mürünü kiulongthsü kinü, judürü kuhi khülang alakheah. Jumonü yo ruler, administrator nü rule thsüde lachoki, Judas Maccabeus hap nü Jihudarübo ju bebah. Arünü tree thsüdo, tüsho kukdo. Ju kukkhinü Palm Sunday yo symbol ju, palm leaf yo symbol ju, ju ching nü arü. It's a sign of victory. Jumonü ju shubah le, Jihudarübo khün thsüde, khün shang pu apu. Shikimro alala, saka mazo bale, ayo jide, asühde mungki, nimung khülang, tümjido. Arünü ju Roman Empire kukchoki. Jumonü ju nimung ju palm leaf ha ju akhitde, alalanü shubah, ju tütünang. Jumonü same thing, arünü ju ju already arü yo brain ching install thsüdo, tüsho already Jihudarübo ju, ju yo thinking ju internalize thsüdo. Jumonü palm leaves ju sign of victory. Ju ching nü arü. Jumonü Jisu Khrista she, api kim ching lachoki ju khide Roman Empire bo ju khide strong lado, tüsho political liberation ju khide khide she angübah. Jude lümde lakhinü, Jisu Khrista kimki alachoh de aso kheanü, arünü palm leaf bo khimbah le, Hosanna, Hosanna de hide, ju tümji ala. Tüsho ju tümji hi ju, meaning of Hosanna kimki kheahbanü, ha ching hade thala, Psalms number 118 verse 25 ching thakhi ju, "Save us or deliver us." The literal meaning of Hosanna. Jisu Khrista ju kimki alabanü, arü khümkhitbah, tüsho the bondage of Roman Empire. Roman Empire bo khüp arü zuzu mülade lakhi ju, ju chingnü zuzu ngüshibah de khi ju, arünü lümde lakheah, jumonü Hosanna, Hosanna de yide peyokto de tha. Tüshe before that, kimki ha ching Bible passage, Luke chapter 19, 41 to 44 ching kheahbanü. Kimki Jisu Khrista Jerusalem thüninde arü kheanü, Jisu Khrista trip kheahde tha. Tümüsüh kheah trip kheah Jisu Khrista. Victory. Api ju ching nü za ki ju, ako kutheng nü de za chok de tha la de she. Bible nü ha ching khülang thakhi ju. Luke chapter 19:41 to 44 ching de tha la. Kheakü api thsinin de lachoki, kiuto kheah, tüsho ju ting kheah trip de tha. Tüsho tha, khihni ha nü kilim tümünü mungtsü hande arübanü nünü mükheahkhi la, tüshe jurünü mükbo kinü jihkhi la. Nü ribonü nü mükam de chipi ayinde tüsho trip aban zündopü nimungbo arübah. Jisu Khrista Jerusalem mükümide apinü kheahchoki, api jukdo de la. Why? Because Jesus knows the intention of the Jewish people. Arü yo intention to not to just liberate from the sinful bondage, but their intention, the motive, arünü lümkhi ju a political liberation. And that's the human tendency. That's the human nature. We always blame on others. We always think that Romans were the problems. Jihudarünü lümdo, Romanrü ju lang züthanü alasho, isa zuzu kamba. But Jesus entering to Jerusalem was not only for Jewish people. Jisu Khrista Jerusalem mung ching iza ki ju, Jihudarübo chungchang nü lang müza ki tha la. Api iza ki ju, it includes the Romans citizens. Tüshe Jihudarübo ju a khide ju Jisu Khrista wrong motive nü celebrate thsüde alakhi khülang dünjang. Mihtsü hi khülang thsangyuthsangrübonü Jerusalem kheahbah le api trüpkhi ju, api passion big ha ju, api thsünübe kingdom kinü, api Jisu Khrista sangkim kheah dümkibah lakhinü api trüpto de thachoh she yung. Jesus Christ was crying because of their intention. Arü yo intention ju mütsüde. Tümüde they were spiritually blind. Arü yo spiritual eyes ju blind thsüa. Roman Empire bonü shitsürü thsüthsüde kiulongthsü ki ju, arübe shi tümüde Jisu Khrista re ki ju, jurok lang atsübe müdang. Tütüshe Jisu Khrista yo ministry ju, he does, apinü does khülang thsüdo. Mihtsürü lümkhi le Thrünpuh lümkhi ju khide buklongki ki kamdo. Jumonü ju tüke expectation high thsüde lakhi, Jisu Khrista ju kimki Jerusalem ching azahbah. Jihudarübonü ju tüke expect thsüde lakhi ju, arübe lümkhi nangde müdünji, jumonü even the religious leaders, they were the one. Arünü bebah, hashua, Jisu ju mütsü. And they were the people who were shouting, "Hosanna, save us, deliver us from the bondage of Roman Empire." Jurü julang, jaga, arünü lümkhi nangde müdünji kinü, Jisu Khrista kheak ayi mütangi do. Ju classic example, the mirror of the human's heart, ha ching thaki ju, ju thale. Luke chapter 19:43 ching. Nü niribonü nü mükam de chipi agündo, tüsho trip aban, zündobah nimungbo arübah. Tüsho nü lungnü tsührübo alo kheak, arüa yaba, tüsho nü kheak lung khülang nü khülang kheak khingki ki manengshi, tümütüsho Thrünpuhnü kilim arürü kim nünü mükheahde lado. Api kheak ayi ki ju mükheam. Jisu Khrista kheak ayi ki ju. Mihtsürü khülang nüshe Jisu Khrista tsüla tümütü atabah kim marü. Peki amütsan tha. Jumonü Jisu Khristanü Jerusalem kiuto kheahbah le tripto de ki ju, ju amütsan isa nangde ki ju. Ha ching, giving the importance of donkey, which symbolizes Jesus' entry to Jerusalem, was to uplift the weak section of the society. Api donkey chingnü uza ki ju, api yo symbolic message ki ju a. Ayur puhi ching larübo, apinü zuzu kamshih kutung kheaknü api uza cho, the symbol khülang message. Because during Jesus' time, the horse, khora ju lang, the preparation of horse, yung cho horseman is the highest form of human preparations and completeness of victory. Ju kim ching, kim ki khora ju prepare thsübanü, arü Jisu kim ching ju highest form of preparation a tha. Jumonü arü lung kim ki khora labanü, arü Christ ju, tümü tümü mihtsürü kheak, yo kheak lalashe, arünü akhuhbah de ki yo, mulong lam sign khülang a, khora ju. Tütüshe, alo, daraba, donkey ju a, it's a foolish animal, dumb animal. Tümü mümikheah. Mihtsürünü she regard müla. Donkey khülang ju. Jumonü mihtsürü yo thinking le Thrünpuh yo lümkhi ju khide pütsüde alakheah. Ju yo message api ju ngüzahkhi ju. Romanrü kiulongthsürübo nangde, kükheang khüyangde kiulong and tranquility, with peace and humility. Ayi, ayinü kiulongthsüpü thsungkheak ngüzahdo tüshe mihtsürübonü ju münyikhit. Hapü arü kheahde tümünangde thsungde thsüla. Arü mihtsürünü she pelo wale api kheak ayi müsüpü thsünsüde tangkheala. Jumonü Bible ching warn thsükhi ju khülang hade thala. During the time of prophet Isaiah nü warn thsüdo mihtsü kilim. Nüsanü tümütümü thsü alalashe, nüsa münnü tümütümü tha alalashe, Thrünpuh miki a, that does not matter anything but our hearts. Isa mulong, our heart, mulong tümchonü, tümü lümchonü. Juju lang atungdua. Isaiah 1:11 ching athala, nüsanü khidakde, laksa, kingaünkhibo, iki tümü la. Athala. Atungpuhnü thacho, nangphi minübo, tüsho yimkipkhi shibonü, sudade, taka kingaündo, inü müshibo, yungsho, nangphi minü, yungsho, minübo, thsüching, müsü. Amütsan, Jihudarübo ju, arünü hakim ching ju lümdo, Romanrübo ju lang problem a. Arü thsungkheaknü biggest problem ju Romanrü. Tütüshe arü neak mikhi, neak lakhi ju arünü sütümülüm. Isa nangde hapta nimung ngünü. Old Testament ching practice thsüde lakhi ju sinful offering thsüla. Neak thsungkheaknü, nangphi minübo, taka kingaünde, ju kimki kingaün awabanü, anü lümdo, neakba jido, yung. But Jesus was waiting for their perspective. And Jesus, he tried to realign their motive. Arü yo motive chumütsü. Jumonü Isaiah kilim thawale thashihkhi ju a, nüsanü taka kingaünshe junü Thrünpuh a müsüchoh de. Tüshe nüsa lümkhi, nüsanü lümde lakhi, Jisu ki küde nüsanü response cho, cho atungba. Hütsü khülang anikhitpü ju, khihni khiungde, isa yo generation chingshe, hatürü ifa ki dünjichoh. Isanü lümkhi nangde müdünjisho, isanü alümkhi nangde müshimosho, isanü Thrünpuh kheakshe akinbah thsüdo achoh. Amükung mübüshe thsüdo achoh. Mükung mütan chingsa mübüshe thsüdo achoh. Tangi rübo thsübüshe thsüdo achoh. Jisu Khrista yo perspective ju pütsüde lakheah. Mihtsü yo perspective pütsüla. Tütüshe isa arünü mihtsürübo a, isanü lümkhi ju lang müthsüsho, ju ching thaza ju a. The same thing happened during Jesus' time. Jisu kim chingshe ju khihni mihtsürübonü küde lümchonü ju takde dünjia. It's a reflection of human's heart. Hütsü jumonü Jisu Khrista ngüzahkhi ju, Jerusalem ching ngüzahkhi ju, Farisirübo ju a mokthsüpü tangi do thala. Why? Because their motive was not right. Jisu Khrista Jerusalem ching ngüzahkhi ju, Farisirübo asho müyamdo. Isa yo intention ju thsükhüla, isa lümkhi ju takde zoküla, Jisu Khrista azahkhi ju, apishe Thrünpuh kiulongthsü thsungkheaknü khülang rhimo müthsüchoh de lümba, arü kilim, o, jubuh kilim, jube kilim ju encourage thsüba, support thsüba. Alo, darübah le borü chingsa lalashe, athakhi nangde, nibe lümkhi nangde müshimosho, inü khülang chun she tangia acho amashe. Ju yo exact reflection during the time of Jesus' entry into Jerusalem ju tanja. Ju yo message lang ini thaki la, ini isa bol. Nü yo perspective kutsala nü kula de she. Bible nü ju khülang thaki ju, adung do side. Bible ching chit ki ju nü shimo ki nangde, shimo da la ba de she. Bible ching de mü chit la nü, ju yo motive mü lu de, isa yo perspective nü kin ki shimo ba nü, nya ba de, ikha la, taksin. Luk ching thaki ju thacho. Isa yo perspective, isa yo alignment, isa yo motive ju. Adung do jimya. Jumonü Jisu Khrista tümü thsungkheaknü trükchah ya thakhi ju. Arü yo motive, Jihudarübo motive ju mütsüta lakhea. Alo da wale narrow down to our personal life, relationship with God. Isa nü tütü relate thsü ju. Isa Christian nü ahi ikha. Isanü Thrünpuh kinchoh tha da lalashe, we expect different with God. Khürü Jisu Khrista kin ki ju a, success thsungkheaknü kinchoh. Khürü ju a, khülang comfortable thsungkheaknü kin da la bukla. Khürü ju a in order to have fame and glory, ju thsungkheaknü kin de she ala bukla. Alo da ba khürü ju a blessing thsungkheak Thrünpuh kinchoh, blessing ji wale kin da la bukla. Ta bürübo ina ching kena hangye ki ju. Nü blessing thsungkheaknü Thrünpuh kin de lasho, junangde müdünjisho, nü sü tokawa. Nü success thsungkheak Thrünpuh kheak ramri wale kin de la lasho, nü success mütsage. A Thrünpuh ju tüktü yong de toklo, kheak a Jihudarübo nü atsü kheak atsü. Nü power, fame, shochim thsungkheaknü Thrünpuh kheak kin de lasho, nü alanü mükama ke. A Thrünpuh she tüktü mü sa la. Thrünpuh kheak muthung ye na wa. Jude backslide to. Jisu kim ching ju exact dünjikhi, isa shanglung ching she ju dünjicho. Tüshe ha ju alala ju. We are not well rooted in His word. Ani pü thsungkheaknü lang Jisu kinchoh. Alala kam pü thsungkheaknü lang, kin ki Thrünpuh kinbanü, limro dong iba de. Blessing thsungkheaknü lang Thrünpuh kinchoh, limro dong iba. Tüsho Jisu kin ki ju, alo da wale, thsümütsü küpkhuk müdünji, asüh de lang, comfortable life alala de kinchoh, dong iba. Tümüde, Jisu Khrista dunglim tsü arju lang, ahi be, thsümütsü küpkhuk dünji ala. Ju Bible nü testify thsüki. Disciplesbo, Jisunü miracles apu apu, nimung achu aban shimo de thsacho. Amür mükbonü lang ngedo. Tütüshe, disciplesbonü she, arüzang thoughts lo de. Ya khüki, isa Thrünpuh dunglim yande thsacho da. Khüki isa she thsümütsü ngülocho. Thsümütsü sholo, ha khüta ki. Bible nü ju define müsü. Bible nü thakhi ju a, thsümütsü küpkhuk dünji de lang alala de she, in order to overcome that circumstances, God will give you strength to overcome those challenges and circumstances. Isa akinübo, jumonü, apu apu isa mihuk ching challengesbo arüchoki, apu apu difficultiesbo arüchoki. Thrünpuh mülakhi rok lümde sha alala. Tüshe ju ju rok lakia. Ha ching, khihni Palm Sunday yo message thakhi nangde, isa yo perspective ju tak tümü lasho, ki de, Atungpuh thali lade. Jumonü Showuba yurübo küdükhüh khihni apsu ha Palm Sunday ching arüdonü Thrünpuh kinkhi ju Bible yo perspective nü kinanü de, Thrünpuh yo hode akhi künü ching lakcho küdükhühnü sodo Thrünpuh lümnü shang lakshe.